In una posision strategica tra Piasa Erbe e el balcon de la Giulieta, a la fine de via Masini, coi turisti che i serca la teta, lì fermi imperteriti da 70 ani e anca più, soto la vecia sede del Gazetino, gh'è un bar ciamado Moka Lux. Un bar che con corajo l'à deciso de mantegner el clima creà dai genitori, papà Piero e Donatella, so mojer. Lu, trentin, trapiantado a Bardolino, che s'è inamorado de sta buteleta e l'à deciso de restar lì, verzendo na botegheta. E così che sto amor l'à dà origine a du fioi, che adeso i segue fieri le orme lasà dai soi. Da un pare burbero ma bon, no i podea imparar diversamente, sti fioi, che tegner sempre alto l'amor par el cliente. Anca se tanto è cambià dai festosi piasaroti, dai botegari afesionadi, da le spume dei vecioti. Adeso gh'è tanti turisti, tanti anca rintronadi, finché speso i tavolini i vien anca ribaltadi. E sì che el saria el primo plateatico de la cità, ma lori figurarse, testa basa, i core, i va. Che dopo no capita che i perda la guida, parché alora puntuali, testa basa, i entra, i riva, coi oci fora da la testa, i domanda in tuta freta se fose lì vicino la casa di Rometa. O come quei altri, ancora più confusi, che i sercava in aprension la casa de Renzo e de Lucia, sbaiando lago e region. Ma forse anca par questo, papà Piero con esperiensa el ripete sempre ai fioi, come fuse na penitensa, che l'è na gran fortuna vivare el turismo de la cità, parché stando drio a un bancon te pol averghe l'America tacà.